Ashan kida, ci Tet, ci ka teka problem, ci ka guac ka rodi, en ci ka rod dak. En jen, na mo, e jen dung Tet. Yene de pai ben do ca ko la ne mi na ngo ko na rode, bi video en an bi jek mi te niam, ne me me rewde, ci karo bi ro ngo ko ne, ci ro ba ngo. Bi min te niam bi jek, kane ne me ka kel. En jen, me da dien, e jen mo Tet ci ka teka muckila. Me da dien, me la cuali Garang de, la wudi cuali Kiir Mayardit. Kiir Mayardit, kan da zol jaban, zol jaban, raam mi thel mi ngaja. Zol rasu zatu, thel mi resin. Lan jen thel mi ngaja, kwi jen e de jal ya dor kel, ashan kida jen da ka wech. Ko yeng ne ne di ale kon te ci ka liberation, ke ja kel. Ca ka par wech. Ca ka par wech. Cuj ke, cuj gat kien, ma ne ne te ci liu ba te ngeje. Ca ka par wech. A jen ko wele da ka jamo. A jen ko la par wech o Nuer ci ke mi di la re wech. Ko jen da re mok butao za di, yani, ke tek de ke liu. I think ngeje ra mi ci le ke mi goa. An wale ca nen ca min ca le Garang Bany, Garang, William Garang Bany, e la de mer, wi, ya wa da William Garang Bany. Ca nen ca mo turbil wale. Ca mo turbil ka ca ja ko friek, ka sijun. Ba gat ko kula waram gat ta shinu. Mara bitao mat min zaman. Garang Bany beji bi fetish fi Kiir, gal ya jamaa, ana aoz Bany Kiir. Ana aoz Bany Kiir ni gabelu. Mara bitai mat. Weledi zatu sagdamu, arbiya sagdamu fi Nairobi, mat. Ana der ni shuf Bany Kiir. Mafi. Kam sene? 20 sene bi fetish fiu, ze zol el kan masek bag butao. Ya wa da zol el kan masek shanta butao kan mashin gaba. Wa zol da Kiir, wala bi jib kabar. Gale, ya wa da Garang Bany, ya wa da Garang Bany. Wallahi, kan sagayir, wa ita ma bitarif zol el mashi maak, ya Kiir. Ita ma bitarif zol el kan mashi maak fi gaba. Zol el kan saadek ashan talizu arbiya fi juwa el bar. Lanu ita zol jaban, ma bitarif nas al teb maak fi gaba. Ashan kida beled asa karban, ita ma bitarif inu beled da jabu be taab, ya Kiir. Lanu Nuer del, lo ita zol indak muk, ma bitagder taktul fi Nuer. Lanu Nuer del, de nas al kan asas bita liberation. Nuer del asas bita liberation. Lanu ita asa bita shuf Nuer ze nas al huma ma amal ay haja fi dawla Junub. Wa lo ma Nuer kan, ya Kiir, ma bikun fi dawla Junub. Wakti. Wa ana asa gelbi barit, lanu shunu? Ana barif ita zol ma zol, zol jaban, zol ma barif haja. Wa kida ana shufta kalam William Garang Bany da, ana kalas, niyati gafal. Ana gul zol da, da zol sakit. Ma barif haja. Tigul, ya da William Garang Bany, ita ma bitarif zol al mashi maak fi gaba. Zol al teb maak, ita ma bitarif, ya Kiir. Oh, ya nas al shagal ma Kiir dit. Oh, ya jamaa, de kasara sakit. Zol da ma Bany. Zol da, da zol sakit. Ma bi jib wala bi wodi zatu. Ma barif ayi haja. Ita zatu kan ayin zol mat min sene kam? 5 sene. Wa ayinu zatu wazir. Lanu ya zol zai da, galu da Bany. Ashan kida, ana shufta William Garang, William Bany, William Garang Bany, adaw arbiya wa ragaw ferik, kwes. Baad shunu? Baad zol da kalas, shalal, shalal, biga kalas. Mashi kida, mara bitaw mat, jana bitaw mat, u biga ma indu ayyi haja. Gal, te raga wala shunu, u te du arbiya baad shunu zar, baad se la kharij. Baad se la kharij. Ya Kiir, inta, ya Kiir, inta ta khof Allah ya akhi. Ta khof Allah ya Kiir ya akhi, inta zol jaban. Shufta katiba banat, katiba banat hasa tabanin. Al galu banat, hasa ma biga ajaz hasa. Ma lisa banat, del biga ajaz. Kan zaman katiba banat, hasa biga katiba ajaz, okay? Khalina nagul kida, del zaman katiba banat. Wa hasa da katiba ajaz. Ajaz del hasa hu tabanin. Wala al Red Army, al bigulu Red Army da, al shalu fi umatu wa abatu, biga orphan. Wenu hasa? Wa ita khalaitu nas bita haraka, ita masaktu nas al kan bishakilu ma nas. Nas al kan bishakilu ma nas, al bijibu Antonov, bijibu Ajar, biktul fi nas, bijibu jesh, ya ita nas bitak. Khalaitu nas haraka. Ana ma bigul nas Nyanya tu, khaliu nas Nyanya tu biga sakit. Nas SPLA zatu, ita ma gaid tishufu zatu. Ita gulu fi rais al jumhuriya bitak da, da rais al jumhuriya. Gal ita munu da rais al jumhuriya? Bi ismu kaman rais al jumhuriya. Di fi rais al jumhuriya zai da? Rais al jumhuriya fi bitak wa waladak wa nasibdak wa mara bitak wa shunu, da rais al jumhuriya? Jumhuriya Salva Kiir wala jumhuriya Junub Sudan? Mal ma ga. Ya Kiir, da rais al family wala rais al jumhuriya Junub Sudan? Baga bigulu rais al jumhuriya Sudan. Hu fi Junubin hasa? Da inta ma family bitak, wal friend bitak, wal nas al taibu. Ana samitu innu inta ma bitarif haja. Lanu fi nas sajanu, nas del galu bi amul forging fi document bitak, bi signature bitak. Wa nas ita shagalin shunu? Ma bitarif fi nas bi amul forging. Ya akui William Bany, ma tazal. Ma inta barau. William Garang Bany, ma tazal ya akui. Da ma inta barau. Nas kulu biga sakit. Nas del kan taibu fi gaba, biga rubbish. Ma indu ayyi haja. Bigul Kiir ma shalal, ma shalal kef? Ita ma lazim ita shalal. Lanu nas del kan akwanak al matu, nas del kulum arwa bitau ya bishufuk. Ita zol da, Kiir da bi amul fi shunu hasa? Akwanak al kulum matu fi gaba bishuf fi. Ana galo. Ashan kida ya Kiir, da zol sakit, ma Bany. Da ma Bany, da zol sakit. Ba lo itina wo, gara chale Garang Bany e wiye, we kola, we da Garang Bany, e William Garang Bany. Ke mo ga turbil. Ya jaga furiya. Lama ija faru ek min sene yek. Ma barif zol da wen. Bigulu zol da Garang Bany gal bishufu dere gina gaid fi bab. Bigul kali yimshi. Min ma Fauziya masaku, Fauziya masaku. Shibwara kula kab, shibwara kula kab, me che Garang Bany kula benen, che shalal kula jale ne ga ya Garang e rom bag de. Galu ya wada yo, ya wada Garang, ya wada zol sawi. Yo, zol da wallahi. Niyati gafal minak ya Said. Inta, wallahi. Allah yakrab baitak. Ci wec ci e däk. Ci wec ci e däk. Wec ci e däk, wec ci e däk, ci e däk, wec ci go a dan, wec ci nu be gor ke bel. Ke ro be dem, ci wec däk. Fogur. Mumkin William Garang Bany ya, o ma zol al hu barau ta taban. Nas kulu tabanin. Nas haraka kulu. Nas SPLM, Col Abu, Diu, al gada, hum kulu tabanin. Ma William Garang Bany barau. Rasek bas taktol fi Nuer, Nuer del, Nuer del, Nuer del. Lo ma Nuer kan bikun fi Junub hasa? Bikun fi dawla Junub? Lo ma Nuer ya Kiir, bikun fi dawla Junub? Pija mo, kon Nuori, wan a ni thin ka Kiir. Wan a kama goro mo. Weja ba goro kon a kon yal kel tela Kiir mi chia ba goro karwa. Kaya je, wan lana je thin ka je, mana che ting, ka che ting, ka che ping. Ci la Riek Machar kene ne ke ci ke yien ka gabaliya. Ci ke yien te ke mi ci kene duir. De gabaliya. Tribalism. Engu tela den ka de nanga loka ta. Eta den ka ne dial thin lat ke ti jiek. Cham ke yo, la ke na, let ke ngu.